अपने सैया के कमाई पे तूड़ेली खटिया, अपने सैया के कमाई पे तूड़ेली खटिया। तो काहे फाटेला ए गोतनी तोहार छातिया, तो काहे फाटेला ए गोतनी तोहार छातिया। अपने सैया के कमाई पे तूड़ेली खटिया, तो काहे फाटेला ए गोतनी तोहार छातिया, तो काहे फाटेला ए गोतनी तोहार छातिया। तब पैसवा हम तुहे दइ दिहे है, खाली तू दुई ब्लाउज के पैसवा पइबू। दुई ब्लउजवा के पैसवा तो पइबे करब, अउर जउन तोहरे दुनो सड़िया में पीको किहे है, फॉल्स लगाए, उहो पैसवा तो हम पाइब। अरे हाँ, दइ देब, दइ देब। ब्लउजवा लेवे आइब तो ओही लागे पीको फॉल्स के पैसा उहो दुनो दइ देब। पहिले ब्लउजवा तो हमार सी के देव। तुमसे एक बात अउर कहत हई चमेली, अगर केहू ब्लाउज उलाउज सियावे चाही तो हमरे लगा पठाई दियो, कहि दियो कि हम ब्लाउज सीत है, या केहू सिलाई कढ़ाई सीखे चाही तो कहि दियो उहो हम सिखाइत है। कहि देब, कहि देब, लेकिन तनी हमरो कमीशनवा ओहमे धइ दियो। काहे नाहीं, काहे नाहीं, तू ओतना मनई के लेके अइबू तो तोहार ओहमे कमीशनवा तो बनबे करी। एकरे पहिले दुई मेहरारू के लेके आरो सिलाई कढ़ाई सिखवावे तो ओहमे तोहार कमीशनवा नाहीं दिहे रहे है? तू तनको कमीशन के टेंशन ना लियो, खाली मेहररुअन के लेके आओ ना, कपड़वा सियइहें, तोहार कमीशनवा ओहिमे रख देई। बाप रे बाप, चारी ओर से कमाई करत बा। केहू दिन भर खट खट के मुड़े पसीना गोड़े बहावत बा, तबो नाहीं कमाए पावत बा। अउ एका देखो, घर बैठे कमात बा। अच्छा, तब हम चलत हई, ब्लउजवा जल्दी सी के दिहू। दे देब, दे देब, लेकिन जौन बतिया कहे हई, ओका तनी याद रखियो। का रे ए छोटकी, छोटकी! का कहत हऊ जीजी? कहत हई बहुत बढ़िया बिजनेस किहे हऊ। तोहरे ई बिजनेसवा तो चकाचक चलत बा। दिन भर गउँवा के मेहररुअन के आवाजाही लगा रहत है। ऊ जात हैं, ऊ आवत हैं, ऊ जात हैं, ऊ आवत हैं। दिन भर तो मेहरारू लोग के आवाजाही लगे रहत है। केहू कहत बा हमार ब्लाउज सी देव, केहू कहत बा हमार पीको कइ देव, केहू कहत बा हमार फॉल्स लगाइ देव, केहू कहत बा हमें सिलाई कढ़ाई सिखाइ देव। अरे, घर बैठे पैसा छापे तुही तो जानत हिउ। जीजी, कहाँ पैसवा छापत हई? सब नगदी लेके थोड़ो ने आवत हिन, केतनन त उधार लगाइ देथिन, दूसरे दिन देब, अउर जल्दी पैसवा देय क नमुए नाहीं लेतिन। अब इहे चमेलिए के देख लेव, अबहिनो एसे हम दुई ब्लाउज के पैसवा पाइब। अरे, चमेली के बतिया हम नाहीं करत ही, बाकी अउर जौन सब मेहररुआ आवत हिन, ओए लोग तो नगदी पैसा लेके आवत हिन। कुल जानित है हम, घर बैठे पैसा कमात हिउ, मरद अलग कमात हिन, अउर तू मेहरारू होइके घर बैठे पैसा कमात हिउ। जीजी, अइसन कौनो बतिया ना है। अब सिलाई कढ़ाई सीखे दुई एक मेहरारू के आवाजाही लगे रहत है, वही में कौनो दुई एक मेहरारू सिलाई सीखे चाहत हिन, तो उन्हें सिखाए देइत है, वहू ओर से पैसा आ जात है। उतना गुण हमरे अंदर बा, तब न सबके सिलाई कढ़ाई सिखावत हई। काहे नाहीं, काहे नाहीं? तोहार माई बाबू सिलाई कढ़ाई का करे तुम्हें सिखाए हैं? दुई पैसा कमाई के लिए न सिखाए हैं। जे घर के अंदर चूल्हा चौका करत बा, बर्तन माजत बा, दूसरे के लड़कन के गाँड़ी के उतारा कपड़ा उपड़ा साफ करत बा, ओकरे कौन गुण बा? गुण तो ओकरे अंदर बा, जे घर के काम काज छोड़ के दोनों हाथ से पैसा हलोरत बा। जीजी, केस तू हमें कहत हऊ? जब हमार बेटउआ भय रहा, तब तो तोर बियाहो नाहीं भय रहा। हमार देवरवा हमरे लड़कवन के ना खेलावे के मारे अपने यार दोस्त के संगे भाग जात रहा। अउ आज उन्हीं के लड़के पड़के दिन भर हमरे लगे आके बड़की माई, बड़की माई कह के छेके रहथिन। अब चली उन्हें बनाई, खियाई, हगाई, मुताई, उनके गाँड़ी के उतारा कपड़ा साफ करी। काहे कि उनके मेहरारू तो घर में बिजनेस खोल के बैठी हैं सिलाई कढ़ाई के। दिन भर मेहरारू लोग के आना जाना लगे रहत है। घर के कौनो काम काज तो उनसे होई नहीं। जेठानी तो नौकरानी बटवे की, खाना पीना बनाई, बर्तन माजी, हगाई मुताई उनके लड़कन के, उनके लड़कन के गाँड़ी के उतारा कपड़ा साफ करी। उन्हें फुर्सत ना बा त कहाँ से करिहें? घर के काम काज से जब हमहू छुट्टी पाइब तब न कौनो बिजनेस खोलिब। यहाँ तो दिन भर हम चूल्ही में मुड़िए घुसेरे रही थे, का बिजनेस करिब? जीजी, हम सिलाई कढ़ाई करत हई, का तुम्हें अच्छा ना लगत बा? तू हमें देख के जरत हउ का? नाही, हम काहे केहू के देख के जरे जाई? अब कहिब तो इहे कहबू, देखो जेठनिया हमार बोलत बा। लेकिन तुम्हें अपने सोचे के चाही कि अपने कमवा के साथे साथे घर क कमवा में हथवा बटौतू, ठीक ना रहते? जीजी, जौन हम कमवा करत है, ई कमवा नाही है? इहो तो कमवे है। उ तो जौन करत है, पैसा कमाए वाला काम करत है, पैसा हलोरत है, ओकरे साथे साथे तनी घरो कमवा करवाई देतू, ठीक ना रहते? उतना कुल्ले कपड़ा धोवे के रखा बा, के करत बा? हमही न करत हई। जाए दो, पैसा कमात हिउ, अपने लिए कमात हिउ, कौनो हमरे लोग के लिए कमात हिउ? अपने फायदे के लिए कमात हिउ। इतने में हमही पागल है, चूल्हा चौका से लेके कपड़ा लत्ता तक सब कुछ हमही करत है। तो के मना किए बा तुम्हें? तुहू पैसा कमाओ। अगर तोरी नाई घर के काम काज छोड़ के पैसा कमाए हमहू बैठ जाई, तो चाहे तोहार लड़के भइन, चाहे हमार लड़के भइन, चाहे तोहार मरद भइन, चाहे हमार मरद भइन, खाए बिना मर जइहें, एक एक अन्न के मोहताज होइ जइहें। अउर हम अइसन चाहित नाहीं, ये हमार मजबूरी है, नाहीं तो का हमरे सिलाई कढ़ाई नाहीं अउते? तुमसे बढ़िया सिलाई कढ़ाई करे जानित है। तू का जानत हू, हमरे कुछ ना अउते? लेकिन घर के मनई के भूखा रख के वइसन कमाई करे हम नाहीं सीखे हई। जाई, ओतना कुल्ले कपड़ा लत्ता रखा बा, धोइ लेई, काहे कि इनसे तो कुछ होई नाहीं। घर में बिजनेस खोल के बैठी हैं, बड़की बिजनेसमैन बनी हैं। देख के जरत हैं जीजी, कहत हैं तुमसे बढ़िया सिलाई कढ़ाई करे जानित है। अगर इतना ही तू जानत हू तो हमसे पहिले तू ही खोल के बैठ जातिउ। घर में बिजनेस किए ही हम, अउर जान जात बा इनके। जितने ही जरिहें उतने हम इन्हें जराइब। दिन भर कचर कचर, दिन भर कचर कचर, एको घड़ी घरा में जो शांति रहत है। ई हमार भौजइया जउन है, इहो कउनो कम नाहीं है। अपना तो कुछ कइ नाहीं सकिन, सोचत हिन हमार मेहरारू कुछ ना करे। हमरे मेहरारू के अंदर उतना गुण बा, उतना कला बा, तो अपन काम में लगावत बा। अब उनके अंदर नाहीं कुछ बा त केहू का कइ सकत है? जेकरे जउन ढंग बा, उ करत बा, तो दूसरे के देख के हाय हाय काहे करे? पैसा कमात बा, पैसा कमात बा। अरे, उतना उ अपन आँख दीदा फोरत बा, तब चार ठो पैसा आवत बा। कबे से हम सुनत हई, इहे बतिया के लेके उनके चिनचिनी दबाए बा कि कैसे हमार मेहररुआ सिलाई कढ़ाई खोल लिस। काहे को उनके कुछ आवत ना बा, त कैसे उ खोलिहें? का होइ गे तोका? तै काहे यहाँ चिल्लात है? चिल्लाइब नाय त और का करी? माई, तनी तही बताओ, ई हथवा के पाँचों अंगुरिया का समान रहत है? नाहीं, समान तो नाहीं रहत है, लेकिन काहे, का होइ गे? बतिया ई होइ गे माई, हमार मेहररुआ सिलाई कढ़ाई करे जानत है। अगर उ सिलाई कढ़ाई के अपन बिजनेस करत बा, तो कउनो खराबी करत बा? घर बैठे चार पैसा आवत बा, तो एसे का केहू के दिक्कत बा? नाहीं, काहे केहू के दिक्कत होई? लेकिन तो जउन बड़की पतोहिया बा, ओका दिक्कत होत बा। उ हमरे मेहररुआ के देख के जरत है, कैसे सिलाई कढ़ाई कइ के चार पैसा कमात बा। का तहूँ छोट छोट बतिया के लेके मेहररुअन के बीच में पड़े जात है? जहाँ चार ठो परिवार रहत है, तहाँ खटर पटर लागे रहत है और सबके घरा में होत है। इहे तनी तनी बतिया बटुरत बटुरत माई ना एक दिन पहाड़ बन जाई, तब सम्हारे नाहीं सम्हरी। का करी, हमरे त कुछ समझिए में ना आवत बा। ना बड़किए कुछ कहत बनत बा, ना छोटकिए कुछ कहत बनत बा। अपनी अपनी जगहिया सबे ठीक बाटिन, खाली समझ समझ के ये लोग के फेर बा। समझ समझ के फेर नाहीं है माई, भौजी सोचत हिन जैसे हम ना कुछ कइ सके, ऐसे इनके मेहररुओ ना कुछ कइ सके। यही से देख के जरत है, काहे कि ई तो रह गई चूल्हा चौका तक, हमार मेहररुआ सिलाई कढ़ाई के बिजनेस खोल के बैठ गए। का हमरे पीठ पीछे माई बेटवा में बतकहिया होत बा? कहाँ का बतकहिया होत बा? तू का कनवा पार के सुनत रहत हू? माई बेटवा तनको आपस में बोले बतियाए ना? कउन बतिया होत बा, तनी हमहू तो सुनी। हमरे अउते काहे माई बेटवा चुप होइ गयू? जब से दुइ पैसा कमाए का लागे कि देखत है जेठानी दिन भर वैसे चाँय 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 लगाए रहथिन, आ यहाँ माई बेटवा खुसुर पुसुर लगाए हैं। उनके अंदर अगर कउनो गुण बा तो उ खोल के बैठ जाए। गोबर पाथे तो जानत हिन, जाके घरे घरे गोबर पाथे। अब इतनो ना ओके नीचे गिराए देव, काहे कि तोहार जेठान है, उ जाके सबके घरे घरे गोबर पाथे आई? इहो कउनो कम नाहीं बा, एकरे इतनी घमंड आए ग बा, दुइ पैसा कमाए लाग तो चाहे जेका जउन कह देई। नाहीं, हमही के सबके सिधवा पाए हैं कि जेकरे मन में जउन आवे तउन आए कह के चली जाए। अरे तोरही बतिया माई से करत रहे है, तै तो उल्टा समझ बैठे। इहइ देख ले, जेकर होय के तै आए के हमसे बोलत है, उहे आके उल्टे हमसे लड़त बा। तनी दुइ पैसा कमाए का लागियो कि तोहरे घमंड आए गए? घमंड हमरे नाहीं आए बा, दिन भर यहाँ के गरिया के काम करित है और ऐसे चाहे जे आके बोल के चली जाई। ऐसन जीजी आके हमरे बिजनेस के नजराइन कि हमरे सिलैया मशीनिया के सुइये टूट गए। अब इहइ देख ले, इतनी दिन से इनके नजरिया नाय लागत है, ना सुइये टूटा रहा। आज नजरिया लग गए तो सुइये टूट गए। बड़की ऐसन नजराइस कि तो सुइये टूट गए। घर के मनई कहीं नजर लागत है? एकरे जबान में लगाम बा? चाहे जेका जउन पावत है कह देत है। आज बड़की नजराए दीस सुइये टूट गए, बिहान हमहू कह दे हमहू नजराए दिए। ई के कहिस खाली बहरे के मनई के नजर लागत है, घर के मनई के नजर नाय लागत? अरे घरो के मनई के नजर लागत है। एक ठू हम सिलाई कढ़ाई के बिजनेस का खोल लिए कि केहू से देख नाय जात बा। अब का कहिबे तै अपने मेहररुआ के, खाली बड़किए के पीछे लागे जानत है। उ एका देख के जरत है, त इहो कउनो कम नाहीं बा। कहाँ रह गए दखिनहिया, अबहिन तक आए नाहीं। कहीं पैसवा हमार खाए तो नाहीं गए? अगर हमार पैसवा खाए गए होई, तब तो उन्हें हम छोड़िब नाहीं। आज से ई घर के सब काम काज बंद। हमहू बिजनेस करिब, चाहे केहू खाए के पावे, चाहे ना खाए के पावे। ये लोग के बनवे खियावे के चक्कर में हम कुछ बन नहीं पावत हई। बताओ, छोटकी तनको लाज शरम बा? खनवा खाए के थरिया लइया के नल के निचवा धरे रही। इहो वो से नाय बना कि लाव, अपने बर्तनवा हम माज धोई देई। उहो हमरे भरोसे छोड़ दीस। अपना दूनो हाथ से पैसा हलोरी है और हम बनवे खियावे के चक्कर में कुछ नाय बन पाई। बनवे खियावे के लिए का सबके हम ठेका लेके बैठी है? आज से हमहू घर के कउनो काम काज ना करीब, आपन बिजनेस करीब। दखिनहिया के दिए है पैसा ब्लाउज के पीस लावे के लिए, हमहू ब्लाउज सियब, कमती रेट में ब्लाउजवा सी के देब और जितना हमरे देवरनिया के गाहकी है कुल अपने ओर बटोर लेब। खाली वही पैसा कमाए जानत हिन, हम नाय जानते? कि हमरे सिलाई कढ़ाई नाहीं आवत है? अरे, परिवार के देखे के चक्कर में कुछ नाहीं बन पाए। इन्हें परिवार से मतलब ना है, खाली पैसा से मतलब है। हाय पैसा, हाय पैसा। और हमें परिवार से मतलब है, यही लिए कुछ नाहीं कइ सके। लेकिन आज से हमहू परिवार के मोह माया छोड़ के बिजनेस करीब, दोनों हाथ से हमहू पैसा कमाईब। जीजी देखो, हम ब्लाउज पीस लेके आए गए। जीजी, एक बतिया ई नाहीं समझ में आवत बा, का करे के इतना ब्लाउज के पीस मंगवाए है? आज से हमहू ब्लाउज सिए के बिजनेस शुरू करत है, जैसे हमार देवरनिया करत है। उ दूसरे के ब्लाउज सियत है, हम अपने कपड़ा के अपने ब्लाउज सी के बेचिब और कम दाम में बेचिब। जब मेहररुए कम दाम में सिया सियावा ब्लाउज पाइ जइहें, तो का करे ओसे कपड़ा दे के सियावे जइहें? जितना कस्टमर हमरे देवरनिया के हेन, सब कस्टमर अपने ओर बटोर लेब। ई कुल का है रे बड़की? अम्मा, ब्लाउज के पीस है। आज से हमहू आपन बिजनेस शुरू करत हई। अपने कपड़ो देब, अपने सी के बेचबो करीब। अब आन क देख के तोरो साध लग गए। इतना दिन से तो ना किए रहू, आज छोटकी के करत देखिउ तो तुहू अपन बिजनेस शुरू कर दियू। तू अपन अलगे बिजनेस करबू, छोटकी अपन अलगे बिजनेस करी, तो घर क कमवा के करी? दुई पैसा कमाए के लिए बूढ़ा घर के मोह माया छोड़े के पड़त है। अब ऐसे का हम सबके ठेका लिए ही बनवे खियावे के? जब छोटकी दोनों हाथ से पैसा कमात बा, तो हम काहे ना कमाई? अरे का दोनों बेटउए हमार कमात ना हैं, जौन दोनों जनी आपन आपन बिजनेस खोल के बैठ गए है? ए छोटकी, छोटकी, अरे यहाँ सुन रे। बोलाई है का अम्मा? हाँ बोलाए है। इहे देख लो, तू सिलाई के बिजनेस खोले है, तोहार देखी देखा बड़कियो सिलाई के बिजनेस खोल के बैठी बा। सब केहू पैसवे कमाए में लाग रही, तो हमरे लोग के मुँह तर दाना जाई वही कि नहीं? इतना दिन से तो जीजी बनावत रहिन, काहे न उन्हें कहतू बनावे के? उ तो हमार देखी देखा बिजनेस खोल के बैठी गईन। इतनी दिन से बहुत सबके बनाए खियाए दिए, और अब हमसे नाय होई। तू बिजनेस करबू त का हम बिजनेस नाय कर सकित? एक काम करो, तू अपने मर्द से कह दो, बहरे काम धाम छोड़ के घर में आके चूल्हा चौका संभाले, और तू अपने आदमी से कह दो आके चूल्हा चौका संभाले। जब तू ही लोग बिजनेस कइके घर के खर्चा चलइबू, तो बेटवन के कौन काम बा बहरे काम करे के? वही लोग घर के चौका बर्तन खाना पीना संभारे। तू दोनों जनी आपन आपन बिजनेसवा बंद करबू कि नाही? दोनों बेटउए हमार का कमात ना है, जौन दोनों जनी बिजनेस करे बैठ गयू? तू दोनों जनी के पटीदारी के चक्कर में घर के मनई काहे भूखा पियासा रहिहें? हमार बेटउए का कम कमात हैं कि तोरे लोग के खियाए ना पावत हैं, जौन चली हो अलगे से बिजनेस करे? कह देते ही बंद करो ये कुल बिजनेस और जाके चूल्हा चौका करो, नाही तो जौन 10 बीघा खेतिया बा कुल हम बेच देब, चलावत जाऊ तू दोनों जनी। और चार ठू जौन गोरू बछरू है वो बेच देब। पहले छोटकी से कहो अपन बिजनेसवा बंद करे, तब वही लागे हम अपन बिजनेसवा बंद करीब। अरे हम तो जनते रहे हैं कि जीजी हमार बिजनेसवा बंद करावे में लाग हैं। तू बैठ के बिजनेस करबू, बड़की का नौकरानी है जौन चली सबके बनावे खियावे? तू दोनों जनी आपन आपन बिजनेसवा बंद करो। अगर हमार बेटउए ना खिया पावे तो वही लागे कहियो। उबियाए गए तोरे लोग के झगड़ा झमेला देख के। ना चौए हमार ठीक से सानी पानी पावत है, ना ठीक से खेती बाड़ी हो पावत बा। आज से दोनों जनी के बिजनेस बंद। मन लगा के चूल्हा चौका करो, खेती किसानी करो। बेटउए तो हमार कमाए कमाए ला के देते हैं।